Ndirio twina speaker inini. Mheshimiwa, gwegwa ni gutugwata. Habari ya rukiri mheshimiwa, twikuringira imwe kwa imwe kuma wa Geto FM. Oh, ndi mwega kabisa. Ninga bwina uu side ya Geto FM. Kinya tigo naga turi sawa kabisa, mheshimiwa tugaga tugucerukirwe muthi twaranirie. Kethia Mumiru ura atuthikiritie kuma Thuci mwanka Ntonyiri. Ita na mbere Mheshimiwa Ayubu Bundi, kethia athikiria betu bara batuthikirite kuma Thuci mwanka Ntonyiri. Mbere kura nkethia athikiri betu ba Geto FM, kuma Thuci mwanka Ntonyiri, na bara batuthikirite ki diaspora nontu be ki YouTube na mantune jau jangi na thimone. Mbere nkubakithia rukirirwa narua. Habari Meru, Ayubu? Meru ni njega. Na Meru iti karuruma, no tuciatirite. Kunyitira mwananchi o Mumiru ngugi. Meru yina thiri. Ii, Meru ina thiri nyingi. Kabisa, kabisa, mote karuru. Ii, na itunyita mwananchi ngugi kabisa uria batinyite. Yes. Ibwega sana Ayubu Bundi, ni untu bwa gwatana na bautwi rukiri rwa narua. Kiu tukwigua, turigua nukumereria mata giti gia Central Imenti. Mbere tutarambiria karwaria gaka ri, ngutu iu icia uma kana icia urongo, Ayubu? Uti ngutu irio. Uu ndi uma buria buriegana kwegana. Yes. Na inkwona mwananchi nakwirua mantu au na nakujenda. Kwoguo ni mwananchi ukumbire ja, Ayubu ututethie nontu ngugi eku itumionete. Uri MCA miaka 10. Yes. Na ndi na ibakwenda ntambia nkuma injega iria ndathithirie ndene ya buthuguchie gatigati miaka 10 ntambia buthuguchie yonthe. Na inya tweta Meru kaunti yonthe. Antu bara baigitwe mantu ja kuja kwithirwa nkenda kwa mujumbe, inkwona bekenera mantu jau. Yes. Na bakauga, "Ai, uyu muntu umba utethia antu na ti abothuguchi yake kana ti Central Imenti yake, Meru yonthe." Ii, nontu wa program ciakwa cia mantu a kurima. Yes. Nontu nio njira ya gutuma mwananchi uria ungi noonaga antu ekira mukone jo inya iu ang'aniri kung'ana utongeria bura burio. Very good. Kwou, kiri utongeria uti muntu ugagitwa nyama cikwa mbuchari iriwa. Mutongeri mathithio. Na mathithio jakwa jara maingi mbithewa ndi mantune ja kurima na gwitana na antu na kugeria ubacwiraga antu kara umba gukira mukone na njira iu. Ibwega, au gikurima nkurikana no mpete mavokando, thaa iji andija mavokando na nkendia. Na kandi. Ngwitikia factory kwenu ara ndaretera mivukando na mikandi. Kabisa. Na ni ntabaguaga bara bansapota kana bara bansapotete na uria utansapoti. Muntu wonthe uria weja nkieja na inya arithirwe i mugeni, itwamunenkera miti na tugura na akaande tukurie economy yetu ya Meru. Ibwega. Yes.